Hola, Vangelis García nani, ta sachiñui takiva Enlace Comunitario nuu Distrito Escolar de Santa María Bonita. Vitin kanandi miindo xi'in ña ve'endo, ta ka'andi xi'indo ña koo in ña ke'endi xa'a na ka'an tu'un savi. Yichi ña ni'un ña va'a, saa nani ña koo yo'o. Tu'un savi ka'an ndi'i na ya'a yo'o. Xa'a na yiva sii na ka'an tu'un savi kooña xi'in na se'ena. Ka'an na xa'a ndachun ndaya'vini ña ka'vina ta nda kiva chindee ta'an ndo'o na yiva sii xi'in na vali se'endo. Ka'andi xiun ña kivi kixiun ta vasa ki'inna xu'un. Yichi ña ni'un ña va'a, saa nani ña koo yo'o. Tu'un savi koo ndi'i ña ka'an na. Ña yo'o kooña Centro Comunitario de los Veteranos. Jueves 31 de mayo kuiya 2018, 313 West Tunnell, de 6 nda 7:45 xikuaa. Xa'un ta sakua'akun ña ndaya'vini ña universidad, ña requisito A-G. Nda kiva ki'vina universidad, nda kiva cha'vindo universidad. Organización nuu ka'vi na vali ña ni'ina xa'a ña ka'vina xu'un ki'inna. Ka'an na nda ña ke'en na vali. Saa tu kixi na kee inka organización ña ka'an na nda ña ke'en na vali. Saa tu ka'an na xa'a ña kumani taku tikoto, ña kuxuna xi'in seguro médico. Koo na kundaa na vali, koo ña kuxundo. Ta kunindo ke'endo in pregunta kivi ka'ando xi'in número yo'o, 80 5-361- 8117. Va'ani kixindo.